Scheiße, ja. Was sagst du? Das Mikro ist scheiße. Checke, vorsichtig checke. Das Mikro. Alles, was du kaufst, Entschuldigung, Harry. Ja, was machst du denn do? Grad eistelle oder was? Ja, hier Feinripp-Level. Maximum. Ja. Und wir haben eine zu schwache Endstufe. Du hast ein zu zartes Stimmchen. So, du weißt, hier laut, leise. Ich geh, ich verpiss mich jetzt. Ja, okay, was später. Ja. Ja, Mann. Macht er alles, ne? Nee, ich mach das mit dir am Freitag, Schatz. Mit meinem Pult. Ich mein, ich bin jetzt DJ, drück auf Play, oder? DJ, drück auf Play. Ich würd ja gern filme heute, aber ich seh leider nichts. Ich seh nur Kartons. Was ist? Achtung, hier kommt ein Karton. Oh, Philipp, Achtung. Gefährlich hier. Aufpassen. Du armer Kerl, du musch unne sitze. Gut, Harry muss allein sitze. Wenn die Scheiße nicht mit Lakritz verseucht wird, Ja, der Harry hat einen besonderen Job, der sitzt extra da, weil er macht Live-Kommentar bei Twitter. Er postet da jetzt jede Probe, was wir gerade so machen. Bei Twitter, do bin ich gar net. Bei twitter.com. Bei Instagram. Ja, genau. Bist du jetzt bei Instagram, Harry? Ehrlich? Instagram. Die schmeißen mit Fremdwörtern um sich, das hab ich schon nie gehört, das ganze Zeug. Ja. Hashtag Harry Kausai. Ey, Moment, der hat seit Jahren nichts mehr Ungesetzliches gemacht, gell? Hör jetzt auf mit Hashtag und so. Ungesetzlich, Hashtag? Keine Ahnung, ist das, muss man sich da impfen dagegen, oder? Folgt mir auf Twitter. Kennst du das nicht von früher? Sau. Ich kenn das, Hashtag. Hashtag! Hashtag. Gesundheit. Ja. Das hat er nicht gekannt. Harry will Likes. Magst du das? Ja, der ist Like-geil. Geil. Ja. Der hat alles, der hat Twitter, der hat Instagram, der hat Facebook, weil Harry liebt Social Media. Geil. Ja. Wo spielt man heute? Heute? In Musbach. Was ist? Schreibst du das noch schnell auf Twitter jetzt, ja? Der Harry schreibt auf Twitter, gell? Mit Dean. Kennst du Dean? Nur vom Namen, ich hab's leider noch nicht live gesehen. Der Alex, der arme Kerl, der hat noch irgendwas offe bei dene. Offene Rechnung, gell? Der offene Fuß. Bei wem? Guck. Bei Dean. Bei wem? Bei Dean. Hast du net gesagt, du musst Schlagzeug stelle? Ja, nein, der hat mir das, sein Set zur Verfügung gestellt bei Rock im Geld, kein Geld. Nee, Rock im Wingert hieß es. Der Alex ist noch net so lang dabei. Der denkt, er muss wirklich antworten, ernsthaft antworten auf die Fragen, die du stellst, Monty. Ach so. Aber danke für des Rock im Wingert Schlagzeug. Am Samstag kriegst du alles zurück mit drei Toms und Vollgas. Was? Seit wann bringst du drei Toms mit? Das mach ich nur für ihn. Okay, Moment. Was hast du denn schon wieder in deinem Arsch? Grüner Star. Jetzt einfach wieder reinschmeißen, Philipp anbieten. Aber weißt du, was ich cool find? Es wird wieder gefresse im Proberaum. Das war ja eine Zeit lang nicht so, ich weiß es nicht. Habt ihr kein Geld gehabt oder was für die Süßigkeite? Ja, der Harry war wieder eikaafe, hä? Wie, ne? Alex. Du warsch eikaafe? Ehrlich, was hat dich geritten? Später in der Metro, da hab ich gleich wieder Reserven. Mensch, das langt nicht, oder was? Bitte, mach das nicht. Do ist noch, do ist noch und do ist noch. Ja, also bis heit Owe muss das leer sein, gell? Am 3.12. spielt die allerbescht All-Girl-AC/DC-Coverband. Zu Ehren von uns, weil das unser Jahresabschluss ist, der gebührend gefeiert wird. Mit de beschte AC/DC-All-Girl-Coverband. X-Hells. Dann spielen noch Feinripp. Und ich hab gehört, ja genau, muss Applaus eiblende. Und The Boom Jocks spielen auch mit, weil es gibt immer Rückspiel. Wir waren in Mainz dabei, jetzt sind die in Speyer dabei. Ja, und dann ist der Obend doch schon rum. So einfach ist das. Und röhrende Hirsche haben wir hier noch, oder? Röhrende Hirsche, ja, die sind aber alle in der Brunftzeit, glaub ich. Ja, ma hört's im Hintergrund. Ja, ja. Oh, Feinripp. www.palzrock.de.